Əssəlamu əleykum, xosə duston, əzizə millət. Imruj 1 may, 2020-minə sore. Imruj çəmə xəlği dahi şəxsiyyət, yolə ustod Əli Nasiri movardə ruje, 65 sori qardışe. Xıdo Əli Nasiri rəhmət bıko. Xıdovandi aləmi əçəy vırəş çəmə dıldə karde, əncəx əvış çəməku rə bardışe. Keynəsə tolışə fəalon ımrujnə ruji bə Əli Nasiri xatir tolışi poeziya ruji elanışon kardəbe. Zındənim həmonə sohbət ısə ıştə zuyədə, ğıvvədə mandə, zındənim. Əncəx çımı ımrujnə tema nə Əli Nasiri barədə, nə poeziya barədə. Çımı ımrujnə tema şeiri bə milləti, bə xəlği rosniye barədə. Isə qılə haşiyə az beşim və şımə ıştən dəbərəseyon çı tema, ımrujnə tema. Ruji rujonədə qılə şair çı qılə kərpic bırə usto tono dəvardə bən. Vinde ki, ustod dı fərəhi, dı şövqi kərpic bıridə, həmən ıştə lıputon arədə çiysə votdə. Nez bedə, quş doydə, vinde ki, ha, əçəy şeiri handə. Əncəx şeiri handə, cılmə-culə kardə. Şeiri aləmı jıqo şeirdə bəyəndı, şair quş doydə, vinde ki, ne, soğ bə vəc əvoni. Şair dı xonəxo salam-məleyk kardə, sıxan kardən. Çı xonəxo qılə sağ qılə kərpic sedə, hejo dəmandə ki çəşi vədə kərpicon arıştə. Kərpic bırə kəs fik doydə, pidəşe çi bıvoto, əncəx fik doydə xonəxo puliş doən, ıştə puliş doə, ıştə kərpic ıştə çiç kardə bıkə. Vinde ım 10 qılə kərpici bəpeştə, oxo zəhmət çı kərpic bırə kəsiye, çı ustoye, dılış dulum hardəni, votdə, ha, hələ tam, hələ bımand, hələ çı məsələye, ya ıştə puli, çımı kərpicon heyf ni, tı bıruj bıçəş, çımı zəhmətım kəşə, kərpicım bırə, çiç bıbu ki, tı çımi puli doə. Isə tı puli doə, tı bəbe çımı kərpicon barışti, çımı zəhməti bə bod bıdə. Şair votdə, sətnəku tı çımı şeiri votdəbiş. Hiç bəmı hiç həxən doəni, hiç həlolətiyən səni. Əncəx cılmə-culə kardə vote. Bedılə vote. Məvot çımı şeiri. Bı qədə haşiyədə çımı məqsəd çiçe? Çəmə ədəbiyyati inkişafış kardəni, eynən çəmə şeir votə sənətkonımon ni. Yəni ısə vəyonədə tamadon dı se şeir vote zındən əgərsə, çəvonən votə şeiron əncəx bo vəyə bə vəc omeydə. Yəni şeir vote məktəb ki heste, bəməku ni, və çəmə şeir vote, əçəy çəmə məktəbədə şə tədrisi əloməte. Yəni ənə əmə çəmə şeir votə formə məktəbədə qılə şagirdi şeir votə forme. 70 sor əmə bo co zıvonədə şeirımon nıvıştə, şeirımon votə, və vote bəbe ki, çəvonkuən jıqo qılə zəmonədə məktəb ni ki, çəvonkuən çiy umutəmon. Və xəbə məsələn kom məktəb zəmonədə. Ve dıroz bəbe. Əncəx bəşmə nəzə ımi bırosnım ki, şairon şeir nıvıştən, ve şeiron kitobonədə mandən, ə kitobonən handəkəson 10-15 qılə ruşinfikir bıbu bıvotım, bəvone, əvon ey handən. Çəvonən əksəriyyəti ki şeiriyyətiku diyəroye, şeiri dərəsdənin, çı 10-15 qılə şeir həvəskariyən, 3-4 kəsi şeirədə, poeziyadə səbeşə kəson. Mı ənə kamon vote, əlbəttə, veyən bebəzne. Bıvotım, 50 qılə, 100 qılə şeir həvəskari bıbu, ımən kame. Bebəzne, çəmə milləti əhali hisob kam be qorşoğe. Nəysə, sıxani doroz məkəm. Ovaştım bəştə tema məğz. Şeir nıvıştə bedə bo xəlği zıvoni jimoni qorə. Əgər əmə şeir bınıvıştəmon, hıjə kitobonədə bımando, ım qılə tarixi sənəd, bənə tarixi qılə sənədi bəbe. Bıvotəmon ki, 100 sori bəpeştə tolışi millət nıbu, bəvoten ki, bəle, kon soronsə tolışon fəal bən, şairon fəal bən, tolışə şeirışon nıvıştə, ımən kitob. Ancaq ın şeironku çı xəlğ bixəbə bımando, xəlği zıvonədə ın şeiron nıqardo, xəlği zıvon əjini. Çünki bo zıvoni jiye qorə zimonədə şeiriyyət lozime, zimonədə poeziya lozime. Əgər Firdovsi bıənəbi, qəvərən ısə farsi zıvon nəmande. Və təəssuf ki, bəməku məktəbi umutə şeir vote tərz heste. Ancaq, məsələn, bıvotəm ki, fars məktəbi, farsi zıvonədə şeiriyyət bə məktəbiku əmə bixəmon bıbun, farsi zıvonədə, məsələn, fərqinə şeir vote tərzon hestin. Diə kardə şeiri məğzi. Məsələn, inqilobi şeir əgərsə, dı barzə vanqi vote lozim bəbe. Əgərəm şeir vətəni barədə, valideyni barədə əgərsə, əni dı arami, dı huzni vote bəbe, diə kardə bə şeiri məğzi. Əgərəm şeir eşq-məhəbbətiku əgərsə, niskiləti heste əgərsə, dı ğəmi, eşqbəsəti heste əgərsə, əgər eşqbəsə bıbu, kəşonış, pəronış okardə bıbu bo pəre, dı şövqi vote lozime həmonə şeiri. İnən əğlə şeiron hestin, bıvınədən ki, əğlə ritm hukmən beyniye. Əmma şeir votə kəson, umumiyyətlə şeir votə kəson bo jıqo şeyon bəbe fik bıdən. Har şeir votə kəsi sədoən bo har şeiri ni. Məsələn, satirik şeir votə kəs vətəni barədə şeir vote umide ni. Əçəy sədo, əçəy avaz boye ni. İnqilobi şeiron bo əğlə sədo ni. Yəni əğıl bo inqilobi vəkarde əzıni, ə sədo inqilobi sədo ni. Im çımı ıştən fike ki, jeni sədoən bo inqilobi ni. Çünki ənəy nərə jeniştı, jeni nərə çok beşte ni, çok biyəş ni. Isə yəğin ki, bı dı-se kəlmədə az bəşməm rosniye ki, fərqin şeir vote tərz heste. Əgərəm şeir xəlqi zıvonədə bo xəlqi nıvıştə bedəbu, həmonə şeir bə xəlqi dıl dəşeyniye, nışteyniye, ənəy vırə kardeyniye. Və bı çımi qorşoğən ım məsuliyyət ki heste, şeiri bə xəlqi rosniye məsuliyyəti har şeir votə kəs his kardeyniye. Har şairən ıştə şeiri bə milləti rosniye zındəni, ıştən vote zındəni ıştə şeiri. Dımi çımı koyım ni. Ancəx co kəsi şeiri votə kəs həm həmonə şairi vədə məsuliyyət his kardeyniye, həmən ıştə xəlqi vədə məsuliyyət his kardeyniye. Əyən bıvotım, bəşmə nəzə bırosnım ki, məsələn, eşqi barədə əgər şeir de pıç-pıçi votə beyni əgərsə, jıqo bızın ıştı dıl deştı dıli sıxan kardə. Əni ın sədo ənə beşeyniye ki, əv jıqo bızın tı məseyniş, yəni quştəkəs məseyniye, əncəx jıqo bızın ki, xonəxo de ıştə dıli sıxan kardə. Çünki vey vaxti şairon şeiri voteədə ıştə pəvəndi, bıvotım, ıştə hədəfi ıştə vədə his kardən, ənə nez his kardən ki, dey de pıç-pıçə sıxan kardən. Imiyən tı şairi dıl dəşeyniş və şairi dıli təsvir kardeyniş, şairi dıldə bıə şeiri ıştən dərk kardeyniş və bəştə milləti rosneyniş. Yəni, əgər tı dərk karde zındəniş, əgərsə şairi dılədə kon hissiyaton dəvardən ın şeirış nıvıştə, əgərsə tı bə xəlqi çoko dəvarosnış, çoko bərosniş. Şeiri ıştən dılədə avaz dəyiş be zındə. Məsələn, sıftə de arami omə, əgərsə oxoyış de zikkə sə be zındə. Əv diyə kardə bə şeiri məğzi və har kupleti, har beyti, har sətri məğzi. Məsələn, xonəxo qılə dırozə poema handə bu, hejo çokoş bino kardə bu vote, de qılə arami detobə oxoy şedə bu, az bo jıqo şeir vote təəccüb kardəm. Jıqo bızınə poyezd şedə relsi səpe, osınə roy səpe poyezdi sədoye. Hejo şımənən mıni bıbaxşən, az sədo bekarde məcburiyyətən dıdın-dıdın, dıdın-dıdın, dıdın-dıdın. Dıdın-dıdın, dıdın-dıdın, dıdın-dıdın. Yəni, ımi voteyni bim ki, şımə dərəsi vəziyyət çı cure. Jıqo şeir vote əbıni. Xo, bu poemadə təbiəti təsvir heste. Bu poemadə inqilabi haray heste. Bu poemadə nalə heste, musibət heste, şo heste, vəyə heste. Yəni, əvon çəvon intonasiya co cur beyniye. Əvon de qılə ritmi şeyninin, de qılə avazi şeyninin. Az ısə bo şımə qılə ıştə şeiri nümunə bəvam. Yəni, təkəbburəti nıbu, az ın nümunə vardəm. Qılə vəyədə, əv şeir hiç vəyəlığ nıbe. İnqilabi ruhədə nıvıştə bıə qılə şeirım vote. Marağine ki, şeiri penc kuplete, çı ço kuplet zikkə je-je votıme, de barzə sədo, miyonə kuplet isə de aramim vote. Və ısə ə video bəşmə nişo bədom və sıftəku votəm ki, şımə diqqət bıkə. Seminə kupleti voteədə əyo nıştə, vəyədə bıə kəson jıqoşon zıne ki, şeir sə be, yəni ve namə avazim sə karde. Çünki ənəy co cur mumkun nıbe. Məsələn, Babək çəmə Biləbandi əğıl be. Ğeyrətədən dənə əğılin nığıl be. Az ımi zikkə je-je əvotim, çünki Babəki əğləti söhbət şedə. Biləbandədə əçəy dəvardə əğləti söhbət şedə. Və əçəy xıffəti mınış sudə. Yəni, ın sudə dıli həmonə kupletədə ifa karde be lozim be, əvım karde. Və əyo nıştə kəson jıqoşon zıne şeir sə be, dastəkəşon kuy, çand az iyən dəmandim şeiri de barzə sədo, dı kupletən de barzə sədom vote. Im şeir Əli Nasiri şeire, Xıdo əy rəhmət bıko. Əli Nasiri şeiri vote qorə şıx, tı bəbe dəşi bəçəy şeiri dılə. Əçəy dıli tıp-tıpi bıməsi, əçəy dıli nəbzi bıqəti. Əv çoko ənəyo, hisob bıkən ki, Əli Nasir cismış heste, qıləyən Əli Nasir çı dıli dərədə, əçəy dıli pardon dırnidə ki, ın sıxanon beşeynin, əvon beşeynin, əvon votə beynin. Əli Nasir, bıvot, məhaşt. Və Əli Nasir peqətəşe ğələmi, nıvıştəşe. Isə pidəme şımə bə video diyə ke və ıştən ğıymət bıdə və bə həmə şeir votə kəson dəvət kardəm. Az çan qılə şeirım votə internetədə, iminə kərə şeiri az votəme və peşo quş donəm ki, çə şeiri vey bevəcə ovazədəşon handə. Çəvon nomə qəte zındənim, qətemən pidəni, qılə bəştə yod biyəm. Bələdin Veşo ozodəti barədə az şeirım votəbe, əvon bə qılə musiqim dənoəbe, votəmbe, çə TV nomə mən qəte pidəni, həmonə şeirışon jıqo cılov ciyəşon karde, az şeirədə musiqişon bekarde bəkəno və bə cılov mıə cuyəşon karde ım şeiri, çımı votə şeiri votə formə. Isə diə kəmon, çəy az ınən ıştə sıxanon dəvom bəkəm. Ənə həyəcanlıyım ki, çımı dastə mikrofon larzedə. Çünki ım cüri şeire ki, az bəbe ım cüri bıvotım ki, bə tolışon dıl dəşe. Çünki tolışon dıl obedə jıqo məclisonədə. İminə ro çəşım okə, ğəmım noə. Çı tarixi lap ə sipiyə sıvəm ha. Sığım toşə, az çı sığo ləmım jə, sığə dövri pasnovardə təvəm ha. Sığon azim, mığon azim, azim az. Çı bəzzi barz, vəzəri varz, azim az. Çı Avestə nıvıştə dast, azim az. Zərdışti ro ruşin kardə kiyəvəm ha. Həx həmişə bo nohəxon tel bə tel. Azim Kaspi, azim Kadus, azim Gel. Kaspi şımə çı yodo bekə qalmaqel. Çı Midiya, Atrapati nəvəm ha. Babək çımı biləbandi əğıl be. Ğeyrətışən dana ağli nığıl be. Bəçi dardi dılım sute çığıl be. Dın dardi vey sutəm, vey təvəm ha. Bə İsmaili ki soy beşe noğoşto, ki Xətai şaş karde dışoy voy. Artavili şeyxon ro binoşnoy, Şeyx Zahidim, şeyxon yolə bovəm ha. Dədə Tolış çı Şah İsmaili ən yolə sərkərdonədə bıə. Çı Şah İsmaili rostə dast bıə. Dədə Tolış, nişun bıdə ıştəni. Boçi ıştı voşnə ço vəştəni. Iştı əvlod boçi bə tı oştəni. Xeyli vaxte bəvon az bə lovəm ha. Xeyli vaxte bəvon az bə lovəm ha. Jıqo şinə şeir həvəskaron, jıqo şinə boliyon, çəmə xəlği zıvoni fikimoni kardə kəson. Jıqo şeirım jıqo dı zikkə je, dı nalə, dı sutem sə karde. Har şeiri sıftə hande lozime. Çandə i kərən be avaz do lozime. Çandə i-dı kərəni, da kərə şeiri hande lozime, muxtəlif avazədə. Çandə dərəsi ki, bızni ki, ım çoko avaz bedə. Çımı dıl ım şeiri his kardə. Çımı dıl ım şeiri bənə ıştənki ğəbul kardə. Çandə çı təlatım heste dılədə, bınəm ənə yo, az həqiqətən ə şeiri vote bənav vey təlatımədə bim. Əy bə vəyədəm həmonə sıxan vote. Yəni də təlatımi, də barzə vanqi, də həyəcani bəştə xəlqi rosneyniş ki, ıştı xəlqən ıştı şeiri, ıştı avazi məsyədə həyəcanin bıbu. Yəni ın sıxan votə bə ki, xəlq oqo bıbu. Əgər ın sıxanon, ın şeir nıvıştə bıbu, kitobonədə bəmandesə, çəmə şairon kəşə zəhmət hədər rəye. Bəvon əncəx nom bəmande, kəynəsə, kon şairisə jıqo qılə şeirış nıvıştə. Xıdo çəmə bə rəhmət şə şairon rəhmət bıko, səlomət bıə şairon dırozə ji bıdo, inşallah. Səğ bıbən. Azən ıştə jıqo zındəm ki, ıştə fikimoni, ıştə dıli dəvardeyon bəşmə ım rosniye zıne. Maç kardəm şıməni. Səğ bıbən.